Denge lite ma ko ite ase kae. Ai tara mangan ngasang caun manuk, kut revang kamping ite. Kudu po'e sangged woja agu latung. Nggitu kole sangge gejur agu gempur dite lete wa du mose dite ce tana lino. Pean tana mole one mbaru. Ho'o revang manuk tombo kamping ite. Kudu po'e sangge taung situ. Ku neka bahas lite le Mori Ngaran situ. Neka kekep si lite le Mori Dedek. Sangge gejur agu gempur dite du mose dite ce tana lino. Agitus. Kudu mose dise ase kae kilor musi mai ko dise anak ata ya ledong dite ce tana lino. Neka bangkele situ lite. Ai woko kole Mori agu Ngaran tite. Le Mori agu Ngaran de tite le. Sangge dah pagi. Sangge na apa ata ya ngoen dite le hitu Mori agu Ngaran le. Ya, lanjut kini politik ya. Jadi ya, jadi nganceng leso ho'o, mata leso ho'o kole ya, le gula, le mane, tergantung dari yang mencetang. Mencetang kat beki tanya. Kemudian berasakan bantang dasika. Bantang dasika. Dia logo, manga tahu sana ko anak bilang. Te manga ta ya. Te manga ta pearangan ga. Jadi ya putuskan untuk ka, tapi aska ya atapan. Cekha gini. Cekha gini. Jadi cekha itu biasanya tidak harus pagi hari, Ma. Tel gula ya. Yang ada di Manggarai, co. Boa, sebenarnya. Selalu nggo metang laku di ya, selalu poli jam 3. Poli hang leso pa. Selalu le mane tana cekha. Mungkin nganceng tombo dia apa kira-kira mungkin dasar. Dan ya bos benar nih. Ya. Eme nggo tari tukar. Bao pas kini me jam 2, 3 kio bo. Ah, 2, 3. Nih kayak mane tana bail bal sio gitu. Kali ya. Aya boto lako. Lako rabu. Lako nendep, boto lako one nendep. Nendep lako di sanggelei, sehingga nggo ga gerak. Gerak kin apa? Makin mata leso. Makin kata mata leso lite ga cekage. Cekage. Tapi mane tana. Mane tana toe ngo wa kit leso. Oh, iya, iya. Gitu. Mane tana jam 3, iya, jam 4 gitu, ai gerak kin gitu. Iya. Gitu. Jadi ya, kemudian poli itu gimana? Jadi manga hiut nggo poli ga apa ngasang? Pisa leso apa? Ceki. Poli apa ke? Poli watanan bo hia. Poli watanan hia. Poli watanan. Apa sih urutan apa sih itu, Ma? Urutan du apa, apa? Ma istilah ancem peti, ko ngasang po'e apa ngasang po'e woja latung. Tombo ke situ urutan. Gitu. Urutan. Sebelum cekap ya gitu. Apa acara adat? Sebelum cekap ya itu ga. Telah rencain, nggo wa po'e woja latung. Po'e woja latung, muncul itu artinya. Artinya nggo ute. Ya. Ai sangger gejur aya bago me denta. Ya. Woja agu latung gitu dia ta mangan. Ya. Di semau danong. Ya. Jadi po'e woja latung ho'o ga. Kudu sangged gejur agu gempur po'e woja latung so'o bo tega. Boto bangkeles lihai. Toe bangkele nggo, tega sangge benda so ta mangan. Dewa guduan depi. Dewa guduan. Dewa guduan da. Semangat. Woja agu latung so'o pe te. Nggitu pe. Ai manga istilah nggo data tu'a tega. Bambo cako bapa naang. Toe manga ya. Toe haeng kawe. Toe haeng kawe pagat manga. One mai mose koe dise ata ledong diha musi. Lalu te ma tombor situ. Lalu te ma po'er situ. Te ma po'er situ. Sehingga beri apa ka? Beri apa ka? Buer, buer, buer apa taung, te ma bour, icir. Bour. Bour, bour. Bour taung di situ ge, weri woja tite te ma bour, weri latung tite, te manga cokol. Selalu manga revang. Selalu manga revang. Kapu manuk. Ah, manuk itu. Manuk. Apa manuk itu? Manuk bakok. Bakok gitu. Manuk bakok. Manuk bakok. Coba kira-kira contoh apa? Nah, go'et ne hitu tega. Denge lite ma ko ite ase kae. Ya. Ai tara mangan ngasang caun manuk, kut revang kamping ite. Kudu po'e sangged woja agu latung. Nggitu kole sangge gejur agu gempur dite lete wa du mose dite ce tana lino. Pean tana mole one mbaru. Ho'o revang manuk tombo kamping ite. Kudu po'e sangge taung situ. Ku neka bahas lite le Mori Ngaran situ. Neka kekep si lite le Mori Dedek. Sangger gejur agu gempur dite, du mose dite ce tana lino. Agitus. Kudu mose dise ase kae kilor musi mai ko dise anak ata ya ledong dite ce tana lino. Neka bangkele situ lite. Ai woko kole Mori agu Ngaran tite. Le Mori agu Ngaran de tite le. Sangge dah pagi. Sangge na apa ata ya ngoen dite le hitu Mori agu Ngaran le. Langsung apa? Hoa man. Hoa malu. Kur po'e sangge taung situ a anak. Hitu a revang itu sengaja. Itu po mbele. Ah, hitu tega mbelen. Toe de mbele be peang. Bone. Mbele bone hitu. Tong daran. Tong daran. Tong daran. Lagu aco itu gema, apa ngasang perlu, tapa musi ko, tapa musi tetap teing helang kin. Oh, oh, helang. Helang. Dan te ma toton urat. Te ma toton urat. Te ma toton urat. Du apa hitu, du apa? Du poli mbelen ga, agu poli tapa. Po'e woja agu latung itu. Po'e woja latung itu. Toto urat na, agu helang. Te ma toton urat. Te ma toton urat. Helang kali. Helang kali. Ah, helang kali. Helang kali. Oh, gitu. Terus sio bo ga, serta apa? Haeng nai sio, sio la, la sio. Ah, be peang situ. Pa be peang situ, tapi toto kole apa? Te ma, te ma toto tang urat. Te ma toto situ. Te ma toto. Te ma toto urat sio haeng nai. Haeng nai. Haeng nai manuk kole. Manuk kole gitu. Be peang tana. Be peang tana. Ho'o bo ga, po'e woja latung, one mbaru. One mbaru gitu. Oh. Jadi ya, tombon bo ga, contoh ce Waso bo ga, lonton bo ga, ma apa, tukang tombo bo ga, one apa? Sili ulu. One ulu. One ulu ya tombo. Luar biasa, semakin jelas ya. Kemudian apa urutan poli po'e itu gitu? One na po'e woja latung ga, ancem peti. Ancem peti. Coba dulu, apa kayak manuk kole itu? Manuk kole itu. Manuk kole itu. Ah, manuk kole itu. Apa? Dan manuk? Sio bo ga. Nah, du po'e woja latung sio bo ga manuk bakok. Ya, ya. Eme du ancem peti ga manuk cepang. Manuk cepang. Cepang. Coba boleh ngapar. Pili bulu. Ah, itu kan. Aya, tara ya bolen pili bulu dite ya. Manuk bakok ho'o bao ga, ai kudu gerak lako diha nggele tana le, kole Morin agu Ngaran. Gerak kole tite musi mai. Ya, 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 ya. Kedua. Toto nai molor ketemu. Toto nai molor dite kamping hia, nggitu kole kamping Morin agu Ngaran le. Ya. Nggitu kole tite. Ya. Lawang hia kole nggitu. Eme manuk cepang, cepang. Eme manuk cepang ho'o kole ite ga, ai kudu gerak lako diha kole nggele. Ya, ya, ya. Jadi ya, aya inti none manuk cepang ho'o te, hio i bao intina. Kudu gerak lako diha kole, gerak kole tite musi mai. Intinya ikut pada ya gerak lako. Gerak lako diha. Manuk bakok ho'o bao ga, ai kudu gerak lako diha nggele tana le, kole Morin agu Ngaran. Gerak kole tite musi mai. Ya, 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 ya. Kedua. Toto nai molor ketemu. Toto nai molor dite kamping hia, nggitu kole kamping Morin agu Ngaran le. Ya. Nggitu kole tite. Ya. Lawang hia kole nggitu. Eme manuk cepang, cepang. Eme manuk cepang ho'o kole ite ga, ai kudu gerak lako diha kole nggele. Ya, ya, ya. Jadi ya, aya inti none manuk cepang ho'o te, hio i bao intina. Kudu gerak lako diha kole, gerak kole tite musi mai. Intinya ikut pada ya gerak lako. Gerak lako diha. Berdasarkan apa? Ruku kata apa? Berdasarkan ruku agu sake bagu meden. One apa? One suku hitu. One suku hitu, one kilo hitu. Oh. Terus lain buah apa gimana? Apa ta min kut helang itu? Apa, apa? Ata min eme kudu helang ite, mi tuka toton hitu. Tuka toton. Poli hitu ga atin. Atin. Ici pa'an. Ici pa'an. Agu ici ungkung. Pat e? Pat. Jadi ya apa ngasang? Tuka toto. Tuka toto. Atin. Ati. Agu ajo nih, Pak. Neka kemong. Tuka toto cari hota lipat nih, eh? Te hio ta lelo diten pa, lelo urat. Oh ya, ya, Pak, hitu. Tuka urat. Ya, itu. Tuka... Tuka urat. Tuka toto. Aku mau... Tuka urat. Ah, tuka urat. Kemudian yang kedua ga ya atin. Ati. Poli hitu ici pa'a, ici ungkung, agu ajo. Ajo hitu mongko ya. Hitu mongko ya. Tempat giling hang di kap. Lima deh. Harus lima. Campur cengkali. Tapa cengkali situ, poli tapa ga ceru cengkali ya. Eme tapa ya, langsung tapa one wara ko ngance one kompor? Toe. Oh, harus... Ai, baru ko, oh, di kompor. Maksud aku mungkin ngance tombo dite ya. Ai, Bob Dano ke meden, Pak, tapa one apa? One api, one sapo. Ame le, ai, harus sesuaikan agu zaman olo. Coba, one zaman olo. Tetap harus siap kira api kan kulit. Tetap harus siap. Cokot api. Caran. Cokot caran tadi. Cokot caran. Iya, iya, iya. Mesti kita api kita pe'ang. Nggitu. Harus tapa kita, ya. Tapa kita, tapa api kita. Api dungka, api kaju kita mu. Iya, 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 iya. Kemudian kejuk gi, kejuk. Kamu. Tema utuak itu gi. Tema utuak. Atau... Baik kan? Baik kan. Baik kan itu. Eme tombon kulit itu, contoh tombon kulit itu. Ngajin kulit, contoh ngajin, Pak. Eme... Ah, ngajin. One mai helang itu. One mai helang. Contoh. Denge lite ase kaen. Oh. Ayo saudara buang bawa itu ra tombon. Ya. One mai ya, adak ngasang manuk ancem peti dite ba, ko manuk ka po'e woja latung. Ya. Ho de bo mamen gitu. Kedua, neka manga ya paing kole tahin gitu. Neng maitan kole dia ho oli bo mamen. Manuk adak ka ancem peti, ko manuk adak ka po'e woja latung dia bo. Itu siapa ya? Ho kan gitu. Nah, gitu. Nah, kangku. One piring itu kau tuh? One piring. Tema yot kau ma, mitskon ke, ai, ita kau gitu. Wah, tuh. Oh, tuh, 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 itu. Oh, tuh, nah, oh. One mai, lelo one mai ruku agu sake. Oh, ya, gitu. One ane tembe. Oh, iya, iya, iya. Tuh, ngomong, itu ada... Emba, gitu, terin, benar. Ya, jadi, ya, berarti eme dua cekeng hitu, boga, bawa hitu, boga. One piring kaki. One piring. Sopan kita ya. Sopan. Tema perlu anggap, nah, bolo, toe. Bolo tanah, bolo para, ko ne ya lutur ne ko toe. Kenapa? Hei, mau lak bore lah. Dua apa, hayang na lahir boga. Apa asang? Tema pakai gitu, helang dia. Helang kole. Dua hayang na bao. Eme dami ce'e ni te dua hayang na. Helang kole. Oh, tapa kole lah itu. Oh, tapa kole lah itu. Lain emin bukan neko siokin. Ah, atin. Ah, atin. Lima sih. Ha, ya, ucita atin, toko. Toe ela ite. Oh, ela. Atin ga mengengur ko ita mai. Ngengur istilah ko ita mai. Ngengur. Kopi. Oh, apa, tengur, apa, tengu, apa? Tengu, ngengur. Apa, tada mencen, tengkuk, tengu, tengkuk. Kole tartibon. Ngengur. Itu, eme helang ela. Agu miatin. Situ sua kali. Sua kali? Oh, ati agu tengu. Agu tengu. Tapa. Tapa situ, campur jadi satu. Campur situ jadi satu. Tu, helang kanang bone hitu. Toe, oh, eme helang ela. Gitu, gitu, lelo helang. Ne mai ruku agu sake ne tembe, oh, hitu, Pak. Eme nami ce'e, eme ya. Siwas. Kelang hitu pande cakat di pe a. Oh, cakat. Cakat, cakat ho oga le ya, ai pagu menen ko dise mata hitu. Lepu kamu. Pada segi apa? Bulat, e? Itu konem te bulat, oh, ya, kamu kulit e. Oh, oh, pada nenggo kat di, ya, ya, telewe na, tuduk haju, tuduk wa mai. Gitu. Gitu. Itu bo ela hio bao. Ela hio bao, ela haeng nai de ase kae mole, ela haeng nai de anak rona mole. Manuk hio. Ai manuk hio mole. Manuk da, nek, manuk gitu da kole. Woe. De woe hio bao. Tetap haeng tana. Tetap haeng tana situ. Itu bukan haeng nai. Nah. Tapi eme sio ta mulai one mai apa bo ga? Poe woja latung. Agu poe woja latung kanang ata bonen. Agu apa, ancem peti? Ah, ancem peti kole, peang hitu. Oh, ancem, oh, yang bone baru, bone hanya poe woja latung. Poe woja latung kanang. Ancem peti. Peang hitu. Peang apa? Nah, ini apa? Ini cakat. Ini cakat. Oh, oke. Luar biasa, semakin terang benderang. Gitu. Poli one mai apa itu bo ga ancem peti itu? Tak apa? Tak paku peti, ada pisah situ, kelas. Ah, situ laseng ni te ga, bung one mai hae kilon. Ya. Agu anak. Te suan ga ase kae. Ya. Kemudian memang agu les ase kae ya, belon totelo, ase kae wae te koremong. Ya. Poli hitu ga, woe weta salang, anak wina. Anak wina. Anak rona. Turun cemol taung ngasang anak rona. Selalu anak rona, turun cemol kia. Apa kata alasan, e? Ai hio bao alasan ni. Ai anak rona ko wahi ami ngasang puun kala ulun wae. Kudu latan temoeng. Puun kala ulun wae. Likang langkas. Likang langkas sapo mese. Ata moeng sanggen, ata moeng sanggen taung mose dite, tedengan me beki nona, ai tara beka dite oe, sanggen beki one salam peang. One mai anak rona ko, ho puun kala. Ulun wae sapo mese likang. Itu gelar, gelar anak rona. Gelar anak rona ite. Puun kala. Puun kala, ulu wae sapo mese likang langkas. Sumber kehidupan. Sumber kehidupan. Ah, ini apa? Itu punya ko melaju dikit. Teneng buah hal satu. Oleh sapo. Oleh sapo. Betul mas sapo. Eme toe ma sapo. Betul mas dia teneng, dia mesti gitu. Gitu. Kelar ni. Puun kala. Danong kan kala kita hopa ta kawe kita Kata, kawe. Kita, puun kala ga, ulun wae. Ulun wae. Ulun wae. Sapo mese likang. Likang. Landing beli ga, hena tangon ini, tidak, tidak, Hena tangon, ya. Itu. Apa istilah itu kok, tong? Lu sop ka ke Anak rona. Diangkat ke anak wina. Apa ya istilah Manggarai itu? Sina maring ce'e. Sina maring hia, ce'e maring weki. Pas di? Pas. Sina maring hia, ce'e no. Wah, status daku berubah. Berubah-ubah. Ada so aku lonto sebagai anak rona. Diangkat sebagai woe dah. Sebagai anak wina. Jabatan itu Ah, selalu gitu lah. Ya. Itu. Sampe ni abu rakwe, apa hari itu? Ode mai pande manuk ancem peti. Kelang. Apa ge, Ma? Tak ge. Du reweng tak ko ge. Ya, ita laku nete nete ge. Ma, olo reweng ge tadi. So hitu ge, ruku hitu ge. Memang hitu danong gu meden ko. Aku ata ya uwa werulus ko. Ata uwa weru ho. Apa tu dake? Tombo ko. Ma, hitu mau sampe durus welu dara ko. Garak memang. Iyo. Tombo. Bao hitu. Tapi cebe yo nenggitu ma, kalau nenggitu masih sebelum ma tak pa olo tombo gitu. Bos benar tombo hitu, Pak. Wedu takia. Oh. Eme ya buka kindi peti di rewang ge. Oh, oh, kan ceng, oh itu. Du hitu rewang di te ga. Ya, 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 maksud aku gitu. Ah, sebelum tak peti ga. Oh, rewang ge. Sebelum, sebelum tak. Sebelum, Tapi kan protokol kan polita yang gol ya. Ho go acara apa? Dia sebut mata acaranya. Ah, mata acaranya. Oh, acara kut apa ga? Kut tadu ga? Kut tadu ge. Ancem peti kan. Ancem peti. Jadi sebelum ma apa teti apa tadun ka? Ah, tadun ka? Le reweng. Le reweng e. Apa mungkin ada urutannya juga kan? Hio bo. Urutan. Le reweng hio bo ga? Pertama, one mai anak. One mai anak. Misalnya, eme ya manga ata lako. Manga ata lako. Ko eme ya ata kaeng kilo hia ga. Manga kin hae kilon, mus me olong hae kilon. Oh, ya paling ruis agu hia. Ya, paling ruis agu hia, olong hae kilon. Poli kilon ga anak, poli anak ase kae. Poli itu ase kae wae te koremo. Ko ase kae belon totelo. Ya, ya, ya. Poli itu ga. Tuang-tuang sio, tuang-tuang sio, ata cama tuang kepala desa. Se camat sio. Se camat sio. Sebelum paku. Intinya, terakhir laing, turung cemol laing. Turung cemol laing, anak rona. Hia keta ya, turung cemol laing, anak rona. Gitu. Ya. Jadi ya, contoh misalnya, reweng da apa tuh, Ma? Reweng da anak rona apa? Dua sebelum tombo hia. Co langsung keta ne apa, ngo ne tilun, ya, ngo ne tilun? Toe. Na, senga cau kat lite ya. Cau kat peti. Peti. Ko cau weki diha? Ko cau weki diha. Oh, wa'in gitu. Wa'in, cau wa'in. Ko cau one ulu na. Ya. Apa keta co kalimat go'en tuh, Ma? Ya, aku tak laku. Go'et danak rona aku. Go'et danak rona. Ko masing-masing tuh lite ya, apa? Masing-masing. Jadi ya. Salah boleh. Ne ho'o ada ase kaen bao ga hio bao reweng. Anak. Ai ho'o tite lami ya. Kudu podo, le tana golo ga. Kudu reweng dami ngasang ase kae ga. Kambing itu. Ole anak. Cala mangas, bintu kata te nipu tombo te te molor le ite ho'e. Du kaeng cama dite ce'e tana lino. Ole. Neka bahas lite le Mori Ngaran situ. Neka kekeps lite le Mori Dedek. Radan ce'e taung situ. Ata kekep dite kaling le Mori Dedek ga. Tombo ata molor dami ngasang ase kae musi mai. Hitu reweng dami. Jadi, a lako dite. Luar biasa. Jadi pede hitu, ya, pede, pesan itu. Pede hitu. Jadi, a lako dite. Ata ba ko ata di'ar kali. Ba ko ata di'ar kali te nggele. Kekep nggele Mori Dedek. Kekeps lite nggele. Ba le Mori Ngaran. Ba le Mori Ngaran dite. Itu kali apa ata di'ar. Nggele ranga de Mori. Nggele ranga de Mori, du kaeng cama dite ce'e li. Itu karena reweng de, das kayak, das kayak gitu. Rame raes one. Rame raes one ca beo. Lo tuh. Apa nggak salah, cabe natas welo, niki, natas niki ca, niki ca. Bewa, beo lonto telo. Beo lonto telo, natas niki ca. Niki ca. Baru duka, duka tahu. Duka tahu, gitu, gitu. Itu sudah. Kemudian, ada apa gak? Ada apa, ke, atau berikutnya kan naskah itu bukan. Kemudian ada anak wina, aku anak wina kan, anak rona selalu terakhir. Nah, de anak wina kole itu, te bolen go'et. Oh, gitu, nah. Te bolen go'et de. Oh, gitu taung. Eh, siapa? Itu taung go'et da. Te manga go'et apa? Go'et yang membedakan dengan asal. Te manga, ya? Tidak ada yang membedakan. Ya. Gitu. Intinya pengasang neka ba apa? Ba ta da'at, neka ba ta da'at lite Mori Ngaran e. Neka apa ngasang? Apa ya? Neka tombo jongkot lite, nggele Mori gogo. Neka kekep apa? Neka kekep site ya. Ata to ya. Patut agu naung. Reweng dami. Iya. Nggitu kole wintuk agu bawa kite ce'e ya, tana lino. Sekira semakin terang benderang ya, Ma. Jadi ya, kemudian, kole apa bo ga? Nah, biasanya kan, Ma, istilah rampi, rampi. Du kole hitu. Oh, kole hitu. Wan ya bo ga? Eh, wan ke agak cembar. Tapi data iwon nete-nete mbeo kole te. Itu rampi boa hitu nganceng one apa kole. Sili mbaru hitu, sili boa hitu. Oh. Itu nete mbeo laku, denge, denge itu boa data kole kaku. Itu namanya ruku dite ce'e. Tapi eme ruku dite ce'e ga. Oh. Cembar. Oh. Eme kole, kole taung si. Sangged ata situ apa itu bo ga kole taung? Podo ga. Len, reis. Reis. Reis ga. Ana, kole me buku. Ai, kole o. Nggitu. Wako tara ko kole me bo ga. Asa. Toe kali manga ya. Oh, hitu apa? Rei apa? Eh, itu reis. Cerita, coba apa proses? Co lako dise, co proses dise bo dong podon ya. Toe kali manga ya. Dong gedung. Dong gedung kat lako dite bana. Ngo podo ma ko ase kae dite manga ma. Gitu gi. Eme ko cai taung meu ga anak ga. Kulen pande apa. Manuk kulen? Manuk kulen. Oh, manuk. Apa manuk. Landing bo sebenar ne anak. Hio bone ko te daku ta anak. Eme danon di sema. Mesti wa'i pat ela kole ya. Intinya danon gumi de, danon gumi. Wa'i patang. Wa'i patang. Te de ngome kaeng nai da ase kae. Kaeng nai da anak rona. Nggitu kole. Rampi boa tekang tana. Tekang tana. Harus wa'i pat. Landing leso ho ga le te haeng kawe, pagat manga. Sehingga ya pagat toe manga. Sehingga nggo'o ga melung, ai melung istilah kita. Melung. Ngo co arti melung? Melung nggo'o ga ganti le manuk. Oh, ngaco. Nganceng le manuk ga. Tapi ya mengerti liha. Mengerti bae liha ga. Ante manga ya. Ante manga ya. Pagat manga. Wa'i pat gitu ge. Toe pagat manga toe haeng kawe. Le, apa manuk? Manuk apa biasa? Hiokin bo. Oh, manuk cepang. Manuk cepang. Heeh. Oh. Ya, intin hio bao tuang ga. Neka keta manuk neni, agu rawuk hio. Ya, ya. Agu lalong. Agu mesti manuk lalong keta mesti. Betul, betul. Oh, itu. Contoh apa ne tu da? Contoh reweng itu, reweng du kole hitu, kole rampi. Reweng du kole hitu anak da. Denge lite ma, kole ti anak. Ai bao ho kole podo le golo lonto dite bao ka. Negor pandami mandami ase kae te de ngone mai kilo anak ase kae. Nggitu koles ngasang boe beta salang labang anak rin, anak ron. Ho manuk tekang tana rampi boa dite. Cala manga bao ngongolang watu kepe le du podo dise a. Podo dite bao. Ole. Ho'o kon manuk lue. Kudu adak ngasang tekang tana rampi boa hitu. Kudu sangged ngongolang watu kepe situ. Hesi si sele mbaru dite. Ho manuk rabang kambing te. Kudu adak ngasang tekang tana rampi boa. Itu dia belele. Tekang tana, rampi. Tekang, tekang ngo co maksud, tekang? Tekang ngon caken. Caken, oh gitu. Caken. Rampi ya, ngo co rampi nggo'o ga. Kaen. Pande di'an pe. Oh, kaen. Rampi itu pande ya. Pande rapi gitu. Pande ya. Tekang itu cake, rampi juga pande rapi. Kawon hia ga. Tekang tana, tekang itu du cake. Du caken. Pada saat du apan ga pande apa kole. Du kawon hia ga. Dia keta kawon te rampi ge. Buka dan tutup. Buka dan tutup itu. Gitu. Bob caro ne. Caro, lah. Caro. Apa artinya? Apa artinya gitu? Terima kasih banyak buku. Di penjelasan gitu. Berarti selesai ga, apa, selesai ga. Ini upacara apa? Upacara ya. Penguburan. Penguburan ho'o ini ga.